Noodwin miinwaa Giizis. Noodwin miinwaa Giizis yaanaa giikaandwin. "Niin ndaaw menji mshkoozid," kida Noodwin. "Kaa, niin ndaaw menji mshkoozid," kida Giizis. Mitig. "Ndaa-boodaanaag mtigoog mtakmig," gii-giigda Noodwin. Jiimaan. Niin ndaa-aanjwebnaan jiimaan kamseg zaagiganing. Biimskonoodwin. Niin ndaa-zhitoon wii-gchi-niiskaadak miinwaa gchi-biimskonooding. "Debwemgad na go," kwetam Giizis. Goon. Dash niin ndaa-ningizwaa akina goon jiwnaang. Zaaga'igan. Niin ndaa-zhitoon wii-baateg akina zaaga'igan. Bigiw miikan. Niin ndaa-zhitoon bigiw miikan wii-gchi-gizhideg. Owaagan. Owe daa-minizaan waagan. Biiskawaagan. Dash owe pii wiinwaa gii-waabmaan nini mosed nikeyaa miikanaang biiskang da-biboon-biiskawaagan. "Ambe yaandaa maanenjgewin waa-waamdang wenesh nooj e-mshkoozid," kida Noodwin. Wegwendig e-shkitood nini wii-giiskang dabiiskawaagan nitam bakinaage. Giizis "Nahaaw" kida. Noodwin nitam da-maajtaa. Wiin boodaajge gchi-ksinaag noodin eyaad nini. Nini nangse miinwaa gbaakwaan dabiiskawaagan. Brrr. Aaniish ksinaa miinwaa gchi-noodin giizhigad. Gii-maajii-gmiwan. Noodwin boodaajge nooj getin. Miinwaa zhitoon gmiwan wii-maajii-zookpog. "Nashke, gnawaamdan owe, maajii-zookpo," kida nini. Goon gaawiin waa-zhiwebak noongo. Wiin wiikbidoon dawiikwaan gijiyiing dadibaang. Noodwin boodaajge menji mshkoozimgak nikeyaa inini. Dash nini dabiiskawaagan geyaabi biiskigaade. "Aawan bangii e-shki-yaamgak noongwa," gii-kida. Chi wat biboon ejiwak gnabaj biijbide. Gii-gbaakwaan dabiiskawaagan nooj wii-gbang dajaanzh. "Shish, maandaasnaagwad, gaawiin maamdaa," kida Noodwin. Gii-boontaa boodaajiged. "Niintam," kida Giizis. Nitam Giizis gii-waaseyaajge debminik wii-boontaak wii-zookpog. Nini gii-nsaaknaan wiikwaane. Dash Giizis gii-wiikbidoonan aankwadoon ngoji miinwaa nengaaj gii-waaseyaan niisayiing nini. Geskana gii-aawan e-gnaajwang mnookmig giizhigak. "Shtaahaa, ezhwebak gojiing geget bebkaanad maampii nikeyaa," kida nini. Gii-nsaaknaan dabiiskawaagan. Giizis nengaaj gii-maajiibdoonan daninjiinsan miinwaa nooj gii-gizhaatemgad. Owe gchi-bebkaanad ezhwebak gojiing. Dash zhiyaamgad niibing. "Bwez," nini kida eni-maajii-bwezod. Aanii go naa iidig, zaam gchi-gzhaate. Gii-giiskaan dabiiskawaagan. Wiin gii-zhingishin miishkoong wii-nwebshing e-giizhoozid Giizis. "Niin nbakinaage," kida Giizis waaskojiizid. Kidwin: Biijin giizhooziwin miinwaa nengaaj zhichigewin da-zhiwebad nooj biinish mshkooziwin miinwaa aanjwebnigewin.